Iwe, ai kapongen nepwong annim meinisin, esap pwan tam ai upwe, ifa, minne ach video faniten epwe pwan fatafatoch me mochomoch, esap pwan, sipwe achocho ngeni an esap pwan tam. Faniten ai fori ei video pun ikenai iwe achechemen soponon semei we. Iwe ita ikenai iwe epwe wor am chufengen me pwan chon ach famini me io kewe a men nom Hawaii. Iwe faniten ewe semwen, iwe ese akkatano am we chufengen. Iwe met ua for, ita ei met upwe fori non ewe chufengen, iwe faniten ese chiwen fis, iwe upwene chok fori non ei video. Iwe ua aucheani ngang upwene share ngenikemi meinisin. Iwe ngang upwe chok pwan pwarata me share-ini ika chiechi ngenikich porausen fansoun atun an semei we epwene tou senikem. An we a sopwono iwe sopwono non 2017, July 30. Non noun we death certificate ina epwe ra chok ura kunok 10 nepwin nge itiwe sopw. Iwe non ewe ranin ne sopwono iwe non Raninfen ika usap mwan. Tori non ewe atun epwene sopw seniei, ngang use fokkun accept-ini ika use fokkun ura ita epwene sopw senikem. Seni an a semwen tori non ewe ranin, ngang ura nge epwe chok fokkun pwan pochokun sefan. A kan tepetep chon etto, ikiotek chok, pwan fengen pwisin me am, ren pwan inem we, ra chok ikiotek me a akkarap ewe ranin July 30, nge ra kan kokkoriei me ian ika ua nom nukun, iwe ra kan kokkorieino, ra kan ureniei nge upwe ureni semei we nge epwene poutikemino, epwene poutano ekiekim, epwene tingorei Kot nge epwe anisi. Iwe ngang use kan, ngang use mochen ngang upwe ureni, me ina ukukun ai wewengaw me mang ai ekiek ngeni kokkon we. Iwe non ewe ranin epwene, ewe ese sopwono, ua sa me non imwem we ua sa ngeni ewe ia e nom ia nesosor. Iwe ua tonong nge ra ura nge repwe tou, pun aipwe tou pun repwe tutu, repwe nimeti. Iwe ngang ua tingor nge usap tou, upwe nom. Iwe ir mi mut ngeniei. Iwe non atun ese reni Raninfen, ua akkatana. Non an we ra nimeti, iwe a kan usun nge emon nios ra chok winikono, a winikino, ra pwan winikato me nepek, a pwan winikito. Esap ren an pochokun nge ir ekkewe nurse pwisin mi amwokutu. Iwe manaia, ua kuna, iwe a pwangapwangano non mwan. Iwe ra tou kewe nurse. Iwe ua tonong ua sai ngeni. Ua komochuno poun. Iwe ua ureni nge epwe omusano tipis. Pwe upwene no fiti fan. Nge non ai we upwene no fiti fan, upwene wanong noun asor. Nge upwene fangatani ika iwe netipan. Iwe ma, I don't know, ren. Iwe ua ureni, ua kepwene poutukemino. Sise pwan sinei netipen Kot. Nge non ai we fofos etiwon, aina unungatin ran an ese chiwen fofos, non mesan a kan toputopu. Ese kot chiwen rongorong pwan fos. Iwe, non ai we ua ureni ewe, ewe men neweneweneno, meni enusu. Iwe ua ureni kepwene poutukemino, kepwene iotek ngeni Kot. Epwene chok me Kot. Nge ngang upwene pwapwaeta, fangatanuk ngeni Kot ika iei netipan. Iwe a surutiw chonun mesan. Ngang ua mefi pwe mi fokkun riaffou. Aua no fan, am me Junior. Aua no fan, won ene fun ewe fan non ai fiti. Ua chok uta nukun, Junior chok a tikeno. Ua ngeni ewe asor epwe atoura me non nge ua iotek me nukun. Non ai we iotek, ua ura nge ua fangatani, upwene ani asor semei we non kinamwen netipei. Ika iwe netipan, iwe epwene angei. Iwe, ua chok tuatena pwe ua fangatani semei we, ngang ua ani asor nge ese fiti netipei. Ua chok ureni nge epwe angei semei we ika iwe netipan, epwe kinamwe netipei, esap riaffou, pwe upwe weweiti nge pwisin nemenia. Nge ese fiti netipei ai we asor. Non ai nonnom, iwe ita pwata usap pusiti semei we. Semei we non epwe nonnom fengen iwe ese fokkun wor och weiresin ai upwe riaffou ren. Pwe pwan i emon sam mi pwan tongeikem, ai upwe chok tatakir ren an nom ngenikem. Non ena karap am mwich ren ikenai, ua ekieki nge upwe chok fini eoch verse me non ena Saramen Souneng, kana ekkan uruo seni Paipen non kana tiu ran. Non ena ua ekkani kewe seni ewe ran ngeni tiu ran ikenai, ngang ura upwe fini menni upwe tongeni pwaser ngeni wani me pwi me inei. Iwe, ngang ua sani ewe, ifan. Ngang ua, Ifan, ua ritini ren ewe, non ewe awanuen ran. Non ewe awanuen ran. Ngang ua mochen ngang upwe share pwe met ngang ua fori. Ngang ua era nge ika pun iwe, iwe asor. Iwe, iwe asor. Iwe, ngang upwe ne fiti ngeni netipei. Ese too late. Ika pun ngang ua mochen upwe pwan kuna sefani semei we. Iwe, ngang upwe angang me won ei fonufan pwe upwe tongeni kuna sefan. Omusano. Ewe awanuen ran, ewe uruo seni Paipen, ina ita met ngang upwe share. Ewe awanuen ran. Ewe, ngang ua sukono won ei Paipen. Ewe ngang ua, ifan, sukono won, e pwisin sukuta won. Iwe ua mochuno won, pun ngang ua komochuno. Ewe ua sukono won era nge Mark sopun 12, wokisin 41 ngeni 44. Nge ngang ua fen pwapwaiti. Iwe iei met era. Era, an ewe fefin mi mano punuan asor. Nupwen Jises a motunuku ewe nenien asor non ewe imwenipin, a nenengeni ekkewe aramas ra kan isetti nour kewe moni. Chommong ekkewe mi pisekisek ra isetti chommong moni. Iwe ewe fefin mi woungau mi mano punuan a feino o isetti ruefou foun moni non ewe nenien asor. A chok nonno ngeni efou seni sen. Jises a korato noun kewe chon kaeo, iwe a apasa ngenir, upwe erenikemi pwe ewe fefin mi woungau mi mano punuan a fokkun watte an asor a isetti non ewe nenien asor nap seni meinisin. Pun ekkewe ekkoch ra isetti minne mi somwono seni ar pisekisek. Nge ewe fefin mi woungau a isetti meinisin minne a wor ren. A fangono meinisin minne epwe manau seni. Iwe iei ewe ngang ua sukono won, ngang ua wor ne fen pwapwaiti. A fen iei met ngang ua aucheani ngang upwe share pwe iei usun met ngang mi monnota ngeni upwe share ngenikemi usun nei we asor. Ngang ua ani asor semei we. Ua nouni asor nge met ngang ua mochen, iwe ngang ua mochen epwe nei asor mei manau. Ua mochen epwe eu nei asor mei manau. Iwe ina pwata ngang ua kouno won ei, won en, ngang ua pwisin sukono won. Pwe a nonno ngeni. Pun non ewe atun, iwe ngang mi wesewesen osukosuk. Ese mei ua sopwoseni ei. Iwe ua chok ureni Kot. Nge, iwe usun nge non ei atapwanapwan. Ua iwe, kepwene angei semei we ika fokkun ie netipom. Pwan non ai weweiti. Ua maurenge, me upwe pwan fetei. chon wato, iwe i chok epwe pwan tongeni angei. Iwe nga ua ura iwe, iwe me non kepu nga me ua ura kinamwe. Nga ua chok ura me ngang won inisi. Iwe, eu me nein kewe pwii ra kan chuchu fengen non. Iwe, a wor ewe mwichefen, Piros Tarawar. Ewe mwichefenin Earth. Iwe, ua chok tueta pun non ai tumunungaw ngeni kapasen Kot non ewe atun. Upwe maurenge non am we atun won am we famini. Akkaewin, faniten ngang ua responsible won mettoch meinisin. Iwe me wesewesen watte tumunungaw. Tumunungaw iti, ita ururun nge feiochun non ewe atun. Iwe, ewe feioch sia angei, ika use tumunoch ngeni, iei nga ua mochen fori ren ei nikinik. Iwe iei met nga ua wato, pun noun ewe fefin mi mano punuan we asor, iwe a watiw kewe ruefou senis. Nge a wesewesen wau met, ura nge, nge ewe fefin mi woungaw, a isetiw minne meinisin men wor ren. Iwe ina met nga ua mochen fori, nga upwene fokkun isetiw me nei we asor, epwene pwan pachata met kewe met chiwen nonnom rei, met kewe ai kewe nipwakingaw met chiwen nonnom rei, iwe nga upwene pwan efiti ngeni nano nei we asor. Pwe epwe pwan ina feiochun me ren Kot, feiochun ngunun semei we me ren Kot. Iwe, upwene pwan share ngenikemi ewe awanuen ran nga ura nge ita ina ewe nga upwe share-ini. Ewe awanuen ran, non ach ei nobena, iwe ura nge e mak non John sopun 14, 1 ngeni 6. Omusano. 1 ngeni 6. Iwe ura nge, awewe chok, ikana ne kana asor nga ua mochen upwene fangatani. Iwe pwisin Jises, iei pwan met e ura non John 14, 1 to 6. Nge netipemi esap noninen. Oua nuku Kot, iwe oupwe pwan nukuei. Mei chommong rum non imwen Semei. Nge are esap iei usun, upwe apasa ngenikemi pwe upwe feino amonnata neniemi. Nge are ua feino amonnata neniemi, upwe pwan niwinito o pwisin angeikemi, pwe ikewe ua nonnom ie, ami oupwe pwan nonnom ie. Iwe oua sinei ewe an ikewe upwe feino ie. Iwe Tomas a apasa ngeni, Samon, am aise sinei ia kopwe feino ia, nge ifa usun am aipwe tongeni sinei ewe an? Jises a apasa ngeni, Ngang ewe an, o ewe ennet, o ewe manau. Ese wor emon epwe feino ren ewe Sam are esap pokiten ngang. Iei, ngang ua pwisin ureniei pwe ika nge upwe fangatani ekkei, upwe asoruni ekkei nipwakingaw me weires me riaffou, ika upwe ngeni Jises, iwe ngang upwe tongeni kuna ewe Sam. Upwe tongeni kuna ach ei Samon. Epwe wor neniei non ekkewe rum epwe amonnata, iwe epwe pwan pwisin niwinito, epwe angeiei. Ika pwe upwe fangatani mettoch meinisin, ika upwe fangatani ekkei nipwakingaw, ekkei tipis, iwe iei met epwe pwisin anukunuku ngenikich. Iwe ina pwan soposopono pwisin non na etiwen ranin non nouch na Saramen Souneng. Iwe a mak non Pwarata sopun 21. A mak non sopun 21, wokisin 1 to 7. Iwe ura nge, ei etiwen ran non nouch na Saramen Souneng. Ewe nang sefo me ewe fonufan sefo. Iwe, ua kuna ew nang sefo me ew fonufan sefo. Ewe nangin nom me ewe fonufanen nom ra morono o pwan ewe matau. Iwe ua kuna ewe teninimw mi pin, ewe Jerusalem sefo, a feitiw seni Kot me non nang. A fen monnota ngeni usun chok emon fefin a foutei pwe epwene opupunu o epwene churi punuan we. Ua rong och mongungu a neuomong ne kapas seni ekkewe nenien motun king. Iwe, iei iwe Kot mi nom ren aramas meinisin. Epwe nonnom rer o epwe nounir. Kot epwe pwisin nom rer o epwe ar Kot. Iwe epwe tonano chonun meser meinisin. Esap chiwen wor mano. Esap chiwen wor netipeta, kechiw are metek. Ekkewe mettochun nom ra morono. Iwe, emon mi mot won ewe nenien motun king a apasa, iwe iei upwene fori mettoch meinisin pwe repwene sefo. A pwan apasa ngeniei, kopwe makketiw ekkei mettoch pokiten ekkei kapas mi ennet o sipwe tongeni nukur. Iwe a apasa, omusano, kopwe makketiw ekkei mettoch meinisin pokiten ekkei kapas mi ennet o sipwe tongeni nukur. Iwe a apasa, a fefisino, ngang ewe aewin me ewe omuchunon, ewe nepoputan me ewe nesoponon. Ngeni ekkewe mi kaka, upwe ngenir ewe konik mi pwochata seni ewe konikin manau, pwe repwe un nge resap moni. Ika emon epwe pworacho ngeni tipis, iwe ngang upwe an Kot o i epwe nei. Ikkei ekkei wokisin ua mochen pwarata. Ua mochen pwan ma echechia ngenikich, ngenikemi meinisin, ion mi katon nouch ei video, akkaewin ngeni inei, semei, pwi, mongei, nei, pun ika pwe won ei fonufan, iwe ngang upwe chok chumanu me tongei wesesen semei, wesesen inei, wesesen pwi, mongei, wesesen nei. Iwe fan iten an Kot ei angang, iwe ami meinisin, iwe ngang ua tongei kemi an oupwe pwan fitiei. Ngang use ura ren ai ngang ua Kot omusano tipis. Ngang use ura ren ai ngang ua tupon. Nge ika pun iei nepoputan ai ngang upwene pwerenonon, ika mo ngang minafo, nge ina i upwe pwan sinei saraman, upwe pwan kuna saraman. Usun chok pwan ach angang won ei fonufan. Sa ma tonong non eu nenien angang, iwe ma sise sinei. Iwe sa train me akkangangono, iwe sa pwan sinei, sa fokkun pwaisip, ika sa fokkun pwainuf. Iwe, kinisou, iei, ikkei ekkewe wokisin ua mochen upwene share ngenikemi meinisin, pwe sipwe nonnom nge sipwe awora ach kei asor. Non ai weweiti asor, iwe seni ne mokuni tori ai ua watte, iwe ua kan sinei asor usun en asor si wanong non fan. Usun noun we fefin ewe asor non ei wokisin. No, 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 ua kan ekieki. Ua ika pwe ngang ua wesesen tongei me pwarata pwe e Kot Samon, iwe epwe pwan watte nei asor. Ua kan pwan ura nge pwan ina usun asor. Epwe unene watte. Pwe, awewe, ai we ua nom won ekkei fonu, ra kan ura nge asor diocese, iwe non ai we akkangang, iwe wesen ua kan watte nei asor. Ngang mi kan tongeni watiw 500, 200, 100, pwe ua kan ura nge epwe ngupwir. Ina usun ai weweiti asor. Iwe non ai ngang ua iei koukuni ier ua nonnom won, me ewe atun semei we a sopwoseniei, iwe ngang ua pwan weweiti pwan ina, pwan ew asor. Tori ikenai, ngang ua ekieki nge ewe asor ngang ua nouni non ewe atun semei we a tou, iwe ese manau. Ngang ua weweiti pun upwe fori ew asor nge epwe ew asor mi manau. Nge upwe fori. Usapw chok apasa me netipei, nge ngang upwe fori. Ikkei met ua mochen pwarata, oupwe pwan anisiei, ngang upwe pwan anisikemi non ach sipwe iotek fengen. Pwe i a pwisin urenikich nge mi chommong rum non imwen Saman epwe feino iwe a amonnata neniach, iwe mwirin iwe a pwan etto pwe epwe pwan angeikich. Ika pwe sipwe sofoni manauach, ika sipwe poutano ewe fonufan e nom me nonnom non manauach. Ika upwe manaueni manau sefo, iwe ngang upwe pwan tongeni neniach. Ika ngang upwe mochen, ngang upwe kuna sefani semei we, me ai famini meinisin. Iwe, upwe sefo pwe epwe wor neniei. Ai we asor epwe asor mi manau, pwe upwe manaueni manau sefo non manauei. Iwe, ua tongeni kuna semei we, ika ua tongeni kuna ewe Samon nge ua kuna pun i ai Kot. Iwe saingonon ngang ua aucheani, nge upwe apochokuna kemi, pwi, fefinei, omusano, pwi mwan, inei me semei. Esap chok unon ai we immediate family. Pun usun ua fen ureke, ika pun ua tongei chochon wesetan ai we famini me won ei fonufan chok, iwe nge non an Kot angang, iwe ua fen ataitapa kemi, oua chok pwan taitap ngeni chochon ai we famini. Nge ua mochen nge sipwe tikeno meinisin, sipwe kuna neniach kanan epwe amonnata, ika pwe sipwe manaueni manau sefo, ika pwe sipwe nuku an kapas. Iei an kapas. Iwe, saingonon, ua mochen upwe fokkun apochokuna ngenikemi, ami pwi mwan, pun non an semei we a sopwoseniei, iwe, ese fokkun naf, ese wor, ese wor ai angang ngeni ai upwe pwan siwini fokkun an angang ngeniei. Iwe ngang upwe pesei ngenikemi pwe ami, ami kana, ami mi chiwen nom ngenikemi inemi me sememi, iei met mwan we rechino, e pwan ser non ewe atun, ika chufengen. A tingor pwe oupwe fokkun omuchu ami tong me tumun ngeni inemi me sememi. Pun ousap pwan apong, sememi we a no senikem, nge ese kan nafoch am tumunu. Fan ekkoch, iwe sia kan take for granted, ewe fosun Merika, ika usap mwan, iwe a kan wewe ngeni ei sokkun awewe, ika ufen inach echo mangaku, iwe sia chok, ika sia mochen ufouf, iwe sia chok angei. Sise chiwen tingor pwe sia ekieki, nge sia pwan tingor pwe ufen mama ese pwan met. Iwe ina sisap take for granted. Sipwe pwan tingor, mama, kose mochen upwe ufouf ufomwen. Ua chok pwan awewe won na, nge sipwe tonger. Tongei inach kewe me samach. Ami kana, e wor ami tufichin nonnom chok ren inach kana me samach, fokkun omuchu ami tumun. Pwan ngeni io kei kich mi toau seni inach me samach pwe sia nom ren punuach, ika sia toau fan iten ach sipwe anganga tufichin ach kewe famini, fokkun pwan neitiwei. Nge non ach sipwe fori kei, iwe sipwe kutta Jesus. Ia sipwe kuna me ie, sipwe kuna kapas ngenikich, ika a fen ngenikich aporaus non nouch ei Paipen. Pun nupwen sipwe kuna, iwe sipwe nuku, iwe ach nukunuk me ach achifoua epwe amanauakich, epwe asarama ngenikich met minne ururun met Kot a tinatiw ren fan itach won ei fonufan. Pwe a tinato rech nge a tinikicheto nge mi wor an ekiek ngenikich. Ewe kon e kan ura nge pun Kot mi wesewesen tongeikich me pwan wor an kokkot ngeni manauach. Ina pwata a tinikicheto. Usun ita nge ngang upwe ura ewe weires semei we a sopwono, iwe upwe kinisou ngeni Kot. Upwe kinisou ngeni Kot ren an fangoto noun we aramas an upwe semeni me won ei fonufan, pun ngang mi kinamwe ren Semei we. Ngang mi kinisou ngeni non an tumunu ngeniei pwe mi fokkun tongei. Iwe ngang upwe tipe ngeni, nge ngang upwe kinisou ngeni Kot, nge kinisou ren om tinato noum we aramas, pun noun a fori kich meinisin. Usun tongen nouch kana, iwe ina usun tongach me ren Kot, kich mi mefi me non ngasangasach, pwe i ewe ese fori kich. Iwe ngang ua kan pwan ekieki pun nupwen ach nukumach, iwe a men weires. Nupwen ach angawa inisich me riaffou, iwe sia ura nge iwe upwene usaka awewe chok pwe upwe kinamwe. Nge i a riaffou pwe fori a kich ese mochen sipwe pwan fori kana. Pwe mi nukomong, e ura nge mi pwan nukomong woch, wewen mi fokkun chok mochen nge sipwe chok i noun me fori met netipan. Iwe pwe ika sipwe tongei, ina pwata sipwe tongei inisich, pwe esap kich sipwe si fori kich nge i ach ei Samon. Sipwe tongei kich, tumunu inisich, pwe ina met epwe pwan pwapwaiti, pwapwa ren. Ika sipwe weweiti usun an kapas, iwe meni sisap pwan weires, sisap pwan ririaffou, sipwe chok fori met netipan. Nge met sipwe fori ren an kapas me sinei ren an kapas, iwe iei non nouch ei Paipen. Non ai mamarita use sinei Paipen. Ngang mi sinei pwe ngang chon anneani seni ne mokuni. Nge non ai katekis use sinei Paipen. Non ai katekis use kaeo ekkewe iotek non Katonik. Iwe kinisou ngeni ekkei fansoun pun ngang ua kan pwan kaeo ngeni. Fan iten ekkei fansoun, iwe ngang ua tufich ngang upwe kaeo ngeni. Upwe keran kaeo pun ne mokuni use kaeo. Iwe kinisou, ina met ua mochen share seni nouch ei Paipen, iwe pwan met ai advice ika fon ngeni pwii, mongei, chon tattapweto me mwiri non ei manawen, me sopwoseniei semei. Oupwe fokkun omuchu ami tong me tumun rongosich ngeni inach kana me samach. Pwe ra kan pwan pekus ngenikich. Nge sipwe pwan siwini ngenir ar tong ngenikich seni ne mokunuch tori iei sia fokkun watte. Kei wokich mi towau seni inach me samach fan iten ach sipwe anganga tufichin ach famini. Ikkiotek, Kot epwe ngonuk om pochokun me om mirit me wewe. Pwe kopwe tongeni apwonueta met kana ka waroto fan ika ka towau won fan seni om famini. Iwe, kinisou chapur, ita upwe live, nge met ewe ua ekieki, ngang upwe record pwe upwe minau met use mi umwan ninouon me onowati met mi och won ei video ngang ua recordini. Iwe, nge usap chiwen pwan fori pwe chok stop puni, iwe ua share ngenikemi pun unusen ei message epwe pwan touroch, nge esap pwan cut, ika esap pwan katou met, unusen met ngang ua recordini me met kei ngang ua fosun, iwe epwe fakkun deliver ngenikemi meinisin. Iwe kinisou, mwareiti Kot, o ne pwan nonnom.